Ntô. Lŭp hĕ kuah ma rê rlăm. Mâu yơh ntô. Lo jêh ri ôm mâu bơ đô. Sau jâng tơm hơi bret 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 nơh. Sau nơh, ăn sau i jâng tơm. Dê năm mâu mât. Ơ, năm. Cho phê krŭng lăp tăn trâu mâu dê. Ri kê chrêñ ngai. Lơ ta, pŭt ta nu hên mâu mê ăn mơi. Năm bơ la rao ăn plêch hên. Tơm. Are we number five? Ba. Ơ, sau mĭn ta, ăn tê prôp mê ăn hơ ba kon sau. Nơ roh khăp, nơ ta hên dô yơk. Ăn ta dŭng nê. Bơ la. Nơ rê phong kđinh i dô. Ma răng thi bơ thua. Yơ la. Tơ, ha nam tơ đinh tê. Vơi măt tŭp quên như sứ sao hŏ. Nơ, hŏ. Bơ miu hŏ sau mê. Ừ, bên kia phải thuê tao cây chân ra tao đạp, à. Mâm buah itu tơ. Buah pol pơtŏ. Nơ, hên la rê ih tê. Ơ, hăm nha lơi ôh bơ nê. Kata kơ đinh i thơ. Tăng prăm dê mê. Hên la rê đinh thơ bơ. Nơ mê ăn bơ. Dô ntŭk mê ăn ma. Ôm ta hŏp, ôm sbu stra tŏ. Ôm bơ ueh. Nê nơ hên rê hao kđinh i dô.